Galatians 5:14 in Tok Pisin version of Papua New Guinea language, Galatia 5:14. Long wanem, dispela wanpela tok i inapim olgeta hap bilong lo. Yes, long dispela, yu mas laikim tru man i stap klostu long yu, olsem yu yet. Galatia 5:14. And Tagalog version, Galatia 5:14. Sapagkat ang buong kautusan ay natutupad sa isang salita, sa makatuwid ay dito, iibigin mo ang iyong kapwa na gaya ng iyong sarili. Galatia 5:14. King James Pisin Bible. Tok tenkyu i go long God. Salamat sa Diyos. Thanks be to God. Galatians 5:14 in King James Version. For all the law is fulfilled in one word, even in this, thou shalt love thy neighbor as thyself. Galatians 5:14. Thanks be to God po. Hello, guys! Why? Why? Sabay-sabay tayo. Bible verse. Bible verse. Bible verse memorization challenge. Your version. For all the law is fulfilled for Please like and subscribe! That is Studios!